Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík, 8 mac, 2019. Añí Nur Hawalong. Ónoraré Ruáingga M C N ottú foóila cúrut mazé, Mamra mazé, adá murat, adá farat, adá ferat, adá zoñlot, adá górot. Óbi beggín Mog. Ek zobana accíl, ítara añáráre héng goijjíl. Óbi Mamra mazé zaga yíanot kuduruti daháiyum, incálla. Coktor mazé Mahaboni farar gurat mazé hodún militeri aiyóre kakui, mane ki kontrol gorí táikke dé, mane tará mozbut gorí táikke dé, híanoré decór tattu ókkole lori zaibólla dua gorér, habos tulér. Ziga vairas hoódde, e Ziga vairasor maincóre faradde Bormát mazé agagura noiya uggúa vairas neille. Mucáiye hoóñriyoré vairas hoóde. H1N1 hoódde biyaram híbar mazé korib 87 zon morigiyói. Edin nasaiyé dé 36 zon, abbar 54 zon, ya aijjar hóborot 87 zon. Morat bicí dé iyán. Tóile iín beggún asé, yar bútore zaiyóre ónoraré cis yían hoówa foredde. Ziyán Mamra Rakhain Prini, Mamra Mruni, Mamra elakar mazé Kolomadong Cérua hoódde híyan. Kolomadong Cérua ziyán hoór híyanot mazé korib Ogust macór 1 taríkor lóti maramari korib tinnúa fara yíanor mazé. Mamra Muni, dase Rakhain Prini Mamra Muni Kolomadong Cérua. Kolomadong kiyólla hoódde yían buzáiyum. Yíanor mazé korib dase tinnúa sairgúa, dui tin dinor bútore tinnúa sairgúa maramari óiye, militeri loi Mog loi, héçe dase bicí dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol militeriye marer Mog. Adá ferat, adá murat, adá górot, adá thoónot. Gór 400 tor uore asé fara yíanot. Kiyal goró. Toi báiyain, Kolomadong hoódde yíanor ekkán dhoóñr itihas asé. Ruáingar. Hoóñtte 1942 or mazé Mog kominis Bormáre átot loiyóre Mog kominis ziín asé Ruáingare haçiyóre fúrai felaiyé dé hon faárot Kolomadong hoódde faár íbar mazé. Kalama hoóde, kalama ítara dase Mogor zubanot mazé, Mogor zubanot mazé Musolmanore dase kala hoó. Musolmanore zodi kala hoile, Musolmanor beçiyain ziín asé, maiyafuain ziín asé, iínore hoóde koloma. Kala edde koloma hoó, dui dóilla hotá. Toi koloma edde kala hoóde eçé, 1942 or mazé bicí agagurattu haçiyóre Fattarkillar mazé bicí Musolman accíl e sulat, Coktor mazé bicí Musolman accíl e sulat. Tóile Coktor elaka loi, Fattarkilla elaka loi, Mamra elaka loi, yián silsila guñça Musolman accíl. Bicí, bicí. Aijjó foijjonto bicí zagar mazé mosóitor dhebal tíyai roiyé dé asé. Fattarkilla abondo hoóde, abondo hoóde yián ebbere cóoror, Fattarkilla cóoror bondoror gáñt, bondor hoóde giyáriya, zaáñs gáça. Héçe zaáñs gáça ziyán asé, híyan añárar Ruáinga Musolmanor fara. Héçe mosóitor dhebal táigiyoi aijjó. Bor dhebal. Mosóitor dhebal, hála hañsa loiyóre, mosóitor dhebal durótti aité dahá za. Tóile iín 1942 or mazé fara híinore Mogottí kiccú átiyar accíl, bonduk accíl, fara híinore kedainna di di haçi, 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 haçi. Bekkúa Musolman fara accíl. Bicí fara hoile bicí fara, e haçi, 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 haçi manúic kedainna di zaite zaite hoçé giyói dé, Kolomadong hoódde mura íba logiyói maincóre. Iín aksoriyot maincé zane. Kolomadong hoódde íba mura, bura manúic beggúne zane, yar agó bout beyan gorá gil. Toi Kolomadong íbar nam Kolomadong no, Kolomadong hoóde murare. Tong hoó, tong hoóde murare, Koloma hoóde Ruáingar maiyafuaindóre, mane ki kalla ókkolor, añáráre kalla hoó wa Moge. Kalla hoóde Hindure ítarare buzái dile tou añáráre kalla en hoó. Kalla hoóde Borguare en hoó, añáráre buzái dile tou kalla en hoó. Toi kala, de tot kalama hoó de maiyafuaindóre. Toi e mai añárar musolmanor maiyafuaindór nam loiyóre faár íba maaruf. Bormat, Arkanor mazé, Mamra elakar mazé. Yíanor nam ki hoó de kalama dong. Dong hoó de murár uwa. Tóile kalama dong en hoiyóre, baáli maiyafuar murá en hoiyóre nam yían maaruf. Híbat mazé keén goijjé de, híbar mazé bair óile tel neele de. Ki tel? Lal lal faní neele de. Bekkún insán háitte de. Añáráttu eçé aijjó Mekka Corif, Jidda Corif ot bout burá manúic loot fa za, decítta manúic. Kintu maincór áñçi edde matá saái aiccé de. Kiyá maincór áñçi matá iín, áñçi edde matá ibá tuthule meçiye hái nofaré. Bicí derir bosór lage. Doró bicí, meçiye nahá. Kintu thal thal, thal saái aiccé de manúic. E kalama dong hoó de íbat keéngorí háitte de. Intulóta, Coktottulóta kedai kedai, Fattarkilla golaiyé, maincóre, haçi haçi, haçi haçi, haçi haçi. E fara haçibóu en hoilé, hóbor de, manúic dái ore ar farat zagói. Kiyá, tíya óibolla kiccú nái. Polwan uggúa muúnti tíya di, ítar age guli mari diyé, baki beggín norom óigiyói. Mane, fuain urmikká mela mari haçi felaiyé. Maiyafuaindóre, feçottí ehón súri mari ore fuan elai felaiyé, ham elala maiyafuaindóre. Héndila zulum goijjé hondine, Mokko minici. Iín Mokko minici. Tóile hítara faár íbar mazé ekkultí keda keda loi zaiyóre, faár íba ekká uñsoilla mikká, dú feçaiya mikká. Tóile faár híbar mazé ar ekká akéri zaibar zaga nái diba. Zaibar zaga zettót nái, faár íba tou zaiyé goi beggúnoré. Zedún accíl maiyafuain morotfuain beggúnoré íba tou zaiyé goi. Ou zaiyóre híba, rait óiye, moirottó moirottó óiye, musolman tíai giyói. Musolman tíai giyói. Hóde, añáráttu ar zaibar zaga nái, e motta asé de yían loi neeli zogói, fait goró. Ze ziyán loi fare yían loi tíai giyói, mottor Mok tíai giyói. Mok ar nolorar. Mok ar nolorar. 1942 mazé. Mok ar nolorar. Hóde tuáñralloi añáralloi selent ar ehón. Kiyá? Uccá zaga zaibar nái de, etolla tíai giyói de uwa, yían doró point. Zettót daibar zaga nái, hóde muúmikká uzu ebar. Tíai giyói mottor, Mogor doóñr doóñr húdun aiyóre hóde tuáñralloi añáralloi uggúa ar honó hoijja noóibo, eddúror mazé cánti gorí felai. Saiyó. Tóile azinna rait uggúa roiyé, cánti ói zargói de uwa. Manúic zon untí añçi uçí aiccé, gaa óran óiye, cánti ói zargói. Mok loiyóre hotá uggúa eddoilla mikká soillé, zibá niki thana cukor mazé hotá soillé íba eriya. Toi eddoilla mikká Mok loiyóre hotá uggúa soillé, hotá uggúa to soillé, manúic ekká aram perecán óiyore gúm giyé, rait uggúa giyói, tar foddin rait giyói, yá tar foddin aiyóre, Asimir mazé, ke cánti ói zargói de, faára diyé, faára asé, bicí duk dánna faiyé, ítara elac telac gorér, gaa ta bicí óiye, ítara gúmot foijjé, bát tánna hái, ítara bát kár, koloma dong hoó de murá íbar mazé. Íba Ruáingar maiyafuaindór nam loiyóre, mochúr giyói de murá íba. Tóile, Rati aiyóre, polwan ókkol ziín foóila cúror mazé, giyar mazé accíl, kiyót, faára accíl, híinoré mari diyé, guli mari fúrai felaiyé, kiyá plan goríbolla, tuáñralloi añáralloi fuain nái en hoiyé de uwa. Tuáñralloi añáralloi milamici óigiyoi, ar haçahaçi nái en hoilde. Mok kominis. Borma noó iín, Mok. Tóile, Akkérottú ki goijjé? Foóila cúrot aiccé, faára ólaré mari felaiyé. Ziín polwan accíl íinoré, baade dóri óre, accíl íin murá uzu dáiye goi, zuwan ókkol, murá uri uiththó goi. E motta murár mazé góli, ze zeéntu fare eéntu fua burá noó raké diyére háitte dé. Fua burá noó raké diyére háitte, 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 háitte. Héndilla háitte. Mani ki háitte, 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 en hoódde, gof, hotá hoité hoité biccác no lailé gof oddó loi zaibói goi. Héndilla háitte. Faár íbar mazé aijja mogoré guli maijjé hoódde. Mogoré keén goijjé dé, koloma dong hoódde murá íbat. Ruáingaré dé héen goijjé hoódde noné aijja tin din sair din ódde fara yíanor mazé bóle koloma dong hoódde fara yíanot. Ín dé Mok fara boóu giyói éçe, musolman nái, haçi fúrai felaiyé. Fara yíanor mazé becá becí doóñr doóñr átiyar ókkol marer. Ó musolman ze faárot uiththíl, dáil goi, hé faáror mazé uiththíl goi dé, hé faáror mazé Mok faárot, faár íbar mazé Mogóttu uçá goi hoijjé aijja. Allar kuduroti bái, hé faáror mazé Mogóttu uçá goi hoijjé. Musolman de asé ze faárot, zintu lamiyóre haça háil, híntu militariye taráre haçer. Ene musolman de aiyóre honíkka zaibar zuu no accíl, tará aijja de aibar honó zuu nái. Honnúat koloma dong hoódde fara yíanot. Wallahil azim, Allar mazé sailé añáráre endila sis ókkol dahá. Añárár murubbiye hoiyé, añára sugé dekír. Eé, añárár murubbiye hoiyé, añára sugé dekír. Ar yíanor dui tin din age bídiyo uggúa dekóddiya, keén? Dui tin din age, duñrí, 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 manúic ókkol neeligói, manúic uggúa, manúic hodún sañthiya hañçi bái aáijargói, lorai dát de aáijargói de, iín honnán, iín fara yíanor manúic. Fara yíanor manúic. Ítara neelon, manúic kissú neeli faijjé, farattú kissú neeli nofaré. Góror bútore fura di félaiyé hodúnore. Ar hodún murát uiththé óize, murát mazé Ruáingga uiththíl goi. Hodún góror dorozat dóri félaiyé. Ar fararé farar dóilla noraké. Iín Ruáinggare goijjíl de. Toi báiyain ókkol soó, Allaye sailé endila fare, añárattú théngor tolor meçi nái. Añárattú bicí siyasot. Edún siyasot, añárattú de asé doittor dóroní nái, añárattú eduggún hotá. Ettefak goríyoré ham goittó hoilé eduggún hotá. Añárattú eto dóilla aib, ar zonor aib eto dóilla neelai fari añára. Endila kucíc gorí fari. Endila ekkán hojor thaimor moósumor mazé maincé aib ókkol neeladde ar zonor. Subhánallah. Allar mazé bekkúnoré buzíbolla toufik douk. Ói, hoitó giya nái. Hár mukót át diba, kudurote át dile faribóu dé, kudurote tháñçal maille faribóu dé, eçé honó ar kiyóttu kissú nái. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.